Bo khe PM Janman maimo de. Ro ni thing yo bo khe nouh asuh kaham khe tangsa phaimo le ro gari bai khe de nang ita rao tuimai. Ita thaiha ni bsa rao klái? Bai sta rao klái. Thaiha ni. Haching le? Haching ki bu ajam paima khe 15, hori ma khe 50. Haching tingha ni 65. Arphuh asuh khe nouh chari tangmai ou. Nouh le asuh ktor. Je sa khushi tangmani. Ha. Borok khe sorkar nouh mai ya kho. Bono sabuti rao. Jama tinta abo bokon maro khas hawo. Bingkit mang thami. Kang phuh wo duty khe phuh wo duty le khe ya ha, abo se online wo khe thanng ya di ha, abo khe thoi kha khe thanng. Kokri. Nini emne job card rao le tong ou? Na la document tong kha. Sai buskang wo survey khe ma khe nai se de. Nini mung khe? Surendra. Surendra. Mpha mung khe? Tre nouh noi mai ya kho khna ou. Pai kho. Si nini pai kho le joma nouh khrouh si kha. Khrouh kha na ka. Aphi khe ano. Yes. Baksa buskang no. Tong khe tang kho. Survey khe ma khe nai do. Prendra. Prenjoi se Prenjoi. Poila wo media no hambai, bari khakchang ha, tini 4 tarik January 2025, Dosda RD block ni bsing yo keha khrouhsi yagmo, tei bo Anasor Gausoba Manik Raipara. Bo para wo PM Janman ni nouh 25 poribar mai ha. 25 poribar, 25 poribar no success khe tang ha. Ada khe first installment mai ha, ada khe second installment. Abo dei khe maipai ye no. Tini nouh nai di himba. Kaham aro khe naithoma khe no tangpai tong ha. Khe boro wo total wo 43 poribar, PMAY 1 lakh 30 ma, abo khe 18 poribar, hing khe bo taoh PM Janman ni scheme bai khe 25 poribar. Khe tre bad baki mai ya kho tongnai rao no pho buskang wo chung ri anma hing ye chung chounglai tong ou. Hing khe ei bo January ni bsing no jara mai ya kho tongnai rao, brao no pho survey khe ri ye brao no maising ri anma hing ye chung taoh wo, bondo omo rao khula ong khe, taoh wo chung achouhlai ye no, panchayat secretary, akhe GRS, joto rao no tui keha Dosda BSC hall wo meeting khe brao survey khe rimo panda wo chung prostu. Tongmai joto tre maising ya kho rao tongnaima tongmo ong khe, chung bai phai ye jugajug khe phai mainai. Khe mlachi kri tang di, phai di, sanja horja nang khe phai ye jugajug ong phai di. Nrao chung no sni ya ongmo tongnang khe, keha kenoi hapsuh ha khona tongnai rao sni ya, akhe porichi kroi ong tongmo rao tongmo khe phai ye chung bai jugajug khe phai nai ong thong ye. Bo social media ni madhyom yo nrao joto no kabamo lare no, ain kau bo thaiha thai ni tini visit khe paimo ni khupor ou. Bo suh no saha, joto no khakchang ha. Khe sir, bo buktui panchayat ni bsing yo klái bo? Anasor panchayat ni bsing klái bo khe. Tma para? Manik Raipara hing ou. Boro total khe 57 poribar tong ou. Khe taoh wo chorai kta rao, baihkhlainai rao brao, job card add ong sing ya kho ongnaima rao tongnaimo ong khe, brao pho no tongnai, abo bai khe thaoh ya pho mai ou. Taoh already mainaima khe bo 43 poribar mai ha. PMAY 1 lakh 30 ma 18 poribar, akhe PM Janman scheme taoh bo 2.5 lokho ma khe bo 25 poribar mai ha. Khe ro para ni je tongsaonai rao ni thing yo khnamo khe, brao haching tingha ni se 70 80 taka klái thanng ou. Hing khe brao ni thing yo betha khe khaukchuimo tong ou, chini lama kroi gari pama ya, abo dei samo ni baoh le tma bebosta ong nai buskang wo? Abo no chung chounglai tong, PM Janman ni scheme hoite wo pho lama pari ma rao tong ou. Hing khe PMA Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana bai pho, ebo har para je souh ya khong tongma rao, sur inma chung skang wo chounglai ha, khe abo dei ma rao pho survey khe no bo panda bebosta khe nai. Khe tini le boro nung phaimo le kman bo ye phai mi? Tini phaimo khe bo PM Janman scheme nouh. Khe ada brouh khe tang ya khou, ada brouh khe tang ou, khe no spo spo le tangpai phi tong ha, abo dei ma rao no visit khe ni phai mi. Khe bini loge yo bo para wo tui. Pradhan Mantri sao Har Ghar Jal. Abo no bo para rao tui souh souh asuh ya kho. Hing khe tini yo phai nai mi, tang le tangpai ha pah zaga no souh ha, kintu arpho tui chalung ya khou. Khe buskang wo chung DWS ni SDO bai malai ye, bo pah nuhboi nuhboi mane tui khe no panda ang tini yo brao no pho sakhoi na ha, akhe thanng ye pho no salai nai, success khe no panda tresta khe nai. Acha, kaksa.